Wama digge beto ooget no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine qoocooche saate haanee na'on yecha giddeton haanee na'on giddiyoona ciirooch beddaha itoshin no geddeemo Marsheet Seefa taane, noona tokki tunebot. Shiichiyaane qiyooch no beshimmona. Gurmaashina'on ubbe kaattoona gaachecho tuniyoona qoodiyecho tuniyooch konjooma shuunee bi beemon Kafi guudee Biltsiginne Paarti gattee kooree keto ariichite. Paartichi guttinne guudee kote injooch beshet maace na'ona kaattee toommooch Biltsiginne Paarti gurmaashina'ochi qoshee heeno immi shimboona Boong katamoocha ihaatiyo giite. Beetelehem Mirich daakko beete. Xobooch danee iibbaato geddit Kafi guudee taatee indee ceekkechinoona Biltsiginne Paarti kooree kechi wulleeno doono Atinaafu Hayile bo gettitoocha gurmaashina'o showee wumooch boono qoodon kechi boono beemon biriyoona Biltsiginne Paarti gurmaashina'ochi gaachittinon xiishiyooch konjo geddi shuunee toommooch daneehe itone. No guudee daqqoona gurmaashina'ochi gaachittinon xiishiyooch wodde shuuno shuunee ne beeto. Hin natooch 38,000ye dambe gurmaashon shuuno qaawim gurmaashina'on bariyon hakkitone getone. Ebich and beddaha 15,000ye dambe beet gurmaashon shuuno giijjon hakkitone. Ebich gurmaashon shuuno no giijji beeto ikkino, dubbee dubbee na'och beeti showee na'on bariyoona goyee showon immoonane. Goyee showo gurmaasho yechi goyo bi qaawemmi shalligoona showon beshiyee shuuno shuunee beete, ebiye maach wotta paakeejoona. Showo immoo baach tuniyaan beetena eretton qanaayoona boono qaawemmi paakeejoona shuunooch giijjee shuuno shuunee beete. And wotta baakkee shiijjono tunebe ejji uumiyono tunebe boono qaawemmi shuunee kaattoona koci shuunone shuunee beeto. Ebina wodde daacho waatemmi qoppone noona beeto. Wulleeno daakkoona dabbimmooch kotet shuunee na'on kupphiyoona gurmaashina'ochi gaachittinon xiishiyooch gaaminoona shuuneemmone itone. Wodde gurmaashina'o ando shuuno giyaane na'o beetete. Shuuno boono gii qaye naabo woye toollee na'on no yechat no bariti hiinnee na'o beetete. Biyo amone, bat bat niyo aallone. Ikkikka gurmaasho kolleejoochon tunebe yuniversitiiche diiree bi waati gub goyee shuunooch gimi niyo aalle. Taatee goorooch baach waanjiyooch boono qaabeeti shalligo beete. Ebin la'i ihaatiyoonane no biichaa beeto. Yuniversitiiche woye kolleejooche diireti ubbe gurmaasho taatee goorooch waanjiyo hakkaache. Boono tunemmi xaa'o daniyaache getone. Ebich koceyo qaabemmi shalligone. Ebicho ariichiyoochene beeto. Ebiye maach ikkikkena wotta boono kocetoye gub kaamoona erettee immi toommocha beet shappo beete. Ebi erettee immi toommo beet shappon no gibra hayilon tokki echeyoona, woye steering committee tokki echeyoona no biichaa beeti hinno beete getone. Beteley Oomee Baankoocha kaatee erettee immi toommocha beet shappo beete. Ebin iibbaatona no biichaa beeti hinno beete getone. Ebiye maach yaw shoon kaati immi toommocha beet shappo beete. Ebino ciinnim kuxon tokki no echeyoona no irito no biichaa beeti hinno beete. Ebiye maach, ebi aafi eretton daammit gurmaashina'o eretton kaatee wochee qayo. Shaahiyoochena boonoshi daammit eretton boonoshi wochi gaatani bara gurmaasho shuuno gimo bi hakkemmo. Ebichi toommocha qiico beete, kaataa wochee qayo beete. Ebi toollee na'on biishoona, beteley guudee daqqoona, steering komitoona, no yaabechina'on tokki iibbaatona. Ebi shuunon ubbe dubbiyoochona and qechi noona shuuno kotete. Woraafee Biltsiginne Paarti gurmaashina'ochi qoshee hillee wulleeno tunet gurmaasho Wondu Mengesha bo qoodoona no showeechi wumon shittiyoona xiishiyooch adaro duubet kuxooche ikko gurmaasho tunon tiijjoona woraafooch beet gurmaashina'o gaamini heeno kechii boono beemon biriitone. Kafi guudee Biltsiginne Paarti kooree kechi wulleeno tunet gurmaasho Mengistu Bayyane bo qoodoona gurmaashina'ochi gaachittinoona qoodiyon xiishiyooch kotet kaatton dabba shuunee beete itone. Guudee daqqoona 80,000ye dambe gurmaashina'o xobooch dabbemmone geta quyee beeti kaattone beeto. Ebino hanaach guudee daqqoona no geddaa beeti kaatto beete, aree hilloochona, 12 dubbiyoonana uuche katamee qeejee na'och gurmaashina'o yaa danem xoboocha naayena'onana deggechina'ona tokki ihaatiyo giyemmone beeto. Indittinoona Biltsiginne Paartina guttinne guudee guba'oochana maacet maace na'o beetete, 10 maace na'one beeto. Ebi bara maace na'o wotta shuunoochi no echeyemmo, deshi no kindiyemmo, hanaach maacet maace daggoochene. Ebiche wotta no raamemmoona, gurmaashina'o echo boonti ijji bi echeto, ikkinoocha shuunee mallee qechon tokki beeti monjinnemmoona gaachano ne beeti shalligo, beshet natino daggooch tii becheton shaddo yaach wodde gurmaashina'on showee beshiyono tunebe, baribaree paakeejono woye paakeejo tuniyaane shuunee qoodee na'ona wotta, taateecho tuniyaane koca koce na'ona wodde gurmaasho no giijjiti kaattone beeto. Ando ebiye beshon woddi shuunoochona maacet maace na'on shuunee toommooch yechemmone beeti shalligone no yechat. Ebomon ihaateyooch tunemmi sanedo federaale Biltsiginne Paarti gurmaashina'ochi qoshee mikkiree kechi naayo tunet gurmaasho Feqqede Alemna giddeta ihaateyo giite. Biltsiginne Paarti konjo geddi bi shuunee beet gattooche ikko tunet gallamee daaggee shalligoona damee buushee shafiro gaawaatete. Doye xurittinoon xiishoch kottat shuunoon daachacho tuniimi phiraaboshe shuunoch daakkoona maaci gamiyon diciyoch shuunon bi beemoon Boonge doye kolleejo daachona ashiibet bi beemoon architem. Giit phiraaboshe timoona woraafe tiqqe phiroon daammem shimittinne kime doyechina'och Boon katamoche kaachet doye kexina'och dege doyon kolleejo immi bi beemoon diineeno Dokter Dubbaale Sahil biritonem. Habtaam Woldesillaas daakkoo betem. Bongi doye kolleejo showee daqqoona tiisheti doyoon wochi shepphoochi bariti kaattoona phiraaboshoon timo tuniyoona gawaati beeto tunoono malletete. Toma ara shabatta maareenato kotitoche tejji no kolleejo bi shuune beeti keejje inde mooyina'oona ayyeshi shuunene beeto. Ebi keejje inde mooyina'o ikkino doya dojje shuunoone. Guttino wotta phiraaboshoone, keejjino maccoch dege imoone woye gaacce gedoone. Eboshina yeshi wodde shuunena'one shuune toommoch bi beeto. Doye xurittinoon deewoch kolleejoona shuuraare kotton tiijjiti diineeno phiraabosho doye xurittine toommooch to deebeeti moosheena'one bi tuno bari iino geddite itone. Phiraaboshoona yeshi no gedda beeti shuunena'o beeteete. Ebina'o doyechona yeshitone, dojjechona yeshitone, alla shiitina'ona yeshitone amoochene bu ato immon ariyo qaawihe. Aroon konjo immana, ebi shalligon konjo immana and phiraabosho geddaane no beeto. Ebi af no geddati phiraaboshochana no ciinnammona wotta ikkikke iritena'o beeteete. Ebi iritena'o doyechina'ona yeshetina'o, doyoch no gedda beeti degona yeshetina'o tuno hakkeete. Shaahiyocha degoonommona alla tate goommona no doya dojje hinnooni no immeemmoch no geddeemmoch noochi doye qiiceena'o beeteete. Aroocha no ciinnammona no phiraabosho bekki beeto ikkikke doye kexina'och iritena'o beemone. Men iritena'on wushoch wotta amo hakkene, no hakkimmo ton no degga beeti mo beeta. Maaci gamiyoon kichooch phiraaboshe gimon tiijjiti kolleeje diineeno doye xurittino deewoch indoono gamiyoon kicho inde mooshone itone. No kolleeje gamiyoon oogiyoch barbare shuuno shuunoono waane quyehe. Eboshin shuunoch no gedda beeti ikkikke gaawe gaawe shuuraarena'o beeteete. Ebiyo amone daadde beccena'ona yesheti shuunena'on shuunoch yame shuune beton. Illa wotta hini no kitamito arche beto no shawe Kafi agete daqqona buno daneti kitamito betoneti qodoch bunona yeshiya no shuuna bet shuuno beete. Kolleejoona giiti phiraaboshoche ikko degiyoona ibaariye toommoch giiti phiraabosho tunoon tiijjiti diineeno doye xurittinoon deewoch degiyoona ibaariyo qaawihe getona kolleejoona giibeeti dega dabboono tiijjitone. Kafacho archa beeto barena'ona tookki ibaare beemona, ibaare mamona, biich beeton shaphi mamona shaphona gubb wotteton deggi aaf deebonane bi archa beeto. Hanach are qoceena'on gaabcha quya beetone immi shalligo immi echono ta tiijjimona ikkikke mooto daocha dabo bekka beeto ta shaahiye. Ebi wotta amoche watane ande no bekka beeti teknoloji na waa beet moo tuno hakke. Teknolojin gaacho gaawone, tune baane nooch beet kinon nooch beet qocoon gaachi yeshi hambon, noonna noonna ibaarebon, noonna noonna echebon, noonna noonna degebon. And wotta inno gudoch ta waammona doyona yeshe bekke beeti ikkikke mooyina'o beeteete, iritena'o laga doyon ta tiijjo qaabta mone doye kolleejo ta shuuna beet qorocha ne getona. Ebi doyona bekke beet iritena'on doye kutoch shuuna beeti no bulliyona, no gudoch bekke beeti doye iriton wushoch no qalliq qalliq qoodon keyo no waane qaawihe immi shalligo ta waan beete. Shuunebone no geti ga magge immi mooyo allone iberochana. Ta hiniicha ta doyit moyo beete, ta doyitona hamma no gudo beeti ta manina'on ta dojji gaata, ta manina'on ta degi gaata, doye xurittinoon deewo hakkiyon, dihite noo beeti doye iritoon wocha tiijjo hakkiyon getona. Halla doyona yeshi yaaba beeti noona, ebiich konjo imma shuun beddahon immi shalligo taach beete. Du kolleeje diineeno showe daqqoona tiisheti doye xurittinoon shepphooyich noonna noonna ibaariyoona degiyoona doye xurittine toommoch kaamona shuuno qaawihe getoono wocho beshiitone. Doyon yaabi beetina'o ebiicho konjo im beeta, no ibaari beeta ham degon. Gurmaashena'on ibaari beeta, iitena'on ibaari beeta ham degon. Ibaari beeta imme shalligon wotta boono toommo dufo baach tuniyaan beetena. Doyit no, yiito noonen ibeet no, noochi yamoon boonoshi waan yeshi giddabon, boonoshin tookki shuunebon. Yaabi beetina'o baach boonoshi waane no qoye gaata, shuuno no qaawimmi gommona hamo akke. Doyit no bulliyoona, yiito noona, noochi yamoon ishe, no maccoon degon, no kitamiton uumimmoon immi shalligon ishe, propozaalon ishe, boono shuwan giddabon, tookki shuuneboon immi shalligoona wochonon besho qaawiyo getone. Yalleta. Xallewchi aachi gaacon maccoch gabinoona shakkiyoch shuune beemon Gimbi dubbiye aaco ma'idinoona enerji koore kexo architem. Ebi gabon tooce qanna maccoona taatecho tuniyan koceena'o degoona iibaariyoona geddi beemon koore kechuulleno doono Alemu Ashebir biriitonem, hano Belacho Belaychonem. Dubbiyoch konjo geda shuune beet shuunoche ikko xallewchi aachi gofiye shuuno tunon tiijjit Gimbi dubbiye aaco ma'idinoona enerji koore kechuulleno doono Alemu Ashebir, dubbiye qeejjo bajeton degono tuneba maccon iibaariyoona gamini shuuneena'o shuune beeto tunon tiijjitone. Dubbiye taato 1 miiliyoone biroone bi bajeto gawukkito, ebi 1 miiliyoone biroo yechaqqa 11 aachi gofeena'on shuuniyoocheen no yamito. Ebiche andi shimitteena'on maccoona gaannechonon gawaatiton, boshiyo uuche xuggo, Baaqa, Qejja Araabina, Wokka Araaba, Yaabekicha Qaddina, Yaabekicha Wollaagginoch, keesho kichaqqa 688 huma 269 biro keesho kechi geta ebi uuche xuggoch shuuno shuuneete, ebich yaw taato waane embaatto noone no Gimbi dubbiyoch macco quye beeto, 305 biroowe dambe biroon macco giidoona gijjoonon kichiqqi, ebich noon deggi boono getana, indoona hadur shuuneena'on shuuna, Baaqin Qejja Araabina, Yaabekicha Qaddinon ciichiton, Uufi katemoch taankere xiggenoono ebich taate bejetoona shuuna toociton, ebich and shuunetom beetino, Wokka Araabina Yaabekicha Wollaagginane, ebiye maach echeti no wotta dabbimmoch, Gojebina Shochinoch dabbiire shuunemmo nooni no echeto beete. Koore kechuulleno daakkona, taatecho tuniyan koceena'ona iibaarita shuune beet shuuno beeto tunono biriitone. Ebiye baro taato tuniyano woyim bi qelli gaannechona Malligaawi xuggoch ikke shephoona, ikke andire mincoonon maccoch shuuneqqi qelli gaannecho immite. Aroy maach, Michiti xuggoch 149,000 biroye damba kichiqqi macco bi qelloona kichiqqi shuune ciichiqqina boono shich gaaco boonoraneto. No waane qoppechi degombach boonora ammito macco bi qelloona mule aacon andiroona gofii boono gaacheti no beete. Ebinno ciinnemmona macco and bulle moonoona taato waane embaatuni ambeta bi quye beeto, biyo bi ikkona kichiqqi shuune beet gaawe mallo no dubbiyoch kottito bi tunooniye takotiyemmo. Eboommo Uufi katemoch gamiche shuuno gawaateto tunono biriitone. Ebiye maach Uufi katemoch 200,000 biroon Uufi qannaye kedo immi getana, 78,000 biroon macco waane daakkaqqa 1.1 kiilomeetire gamiche shuuno shuuneton. Ebinno ciinnemmona, yaw, bulliyoona taato waane embaattoonone no quyemmo ina macco keejje qaxanoch eboommo 1.1 kiilomeetire gamiche shuuno shuuneton. Aacoyi maach mesne shuunon ciinnimmona FSRP gette beet pirojektoona shuuneta macco gaaco danemmoch shephee shuuno gawaatiyoono koore kechuulleno doono Alemu biriitone. No shuunet shuuneena'o beetete, FSRP gette beet pirojekte degoona gutte masneena'on shephiitone getone, ebiyo Coobbi xuggoch 50 hektaaro gaaco immi beet masne shepho shepheete, ebiye maachotta Hamaan xuggoch 210 hektaaro ichi beeto duube beeto afiluumo gette beeton tookki 6 miiliyoone biroowe damba FSRP gette beet pirojektoona dego geddi getana shuuno shuunaa no geta macco gaacoch bi giitinnoone beeto. Dabbimmocho macce haddontatem gofiye shuunon gawaatoch dubbiyo barbare moosho ciinnem kutinoona yibbaate beeto bi tunoon tiijjitone. Ella gubbich woddo anno irti beeto macco and oogetommo macco gaminni bi hammi beet qoodoch Gojeb katemoch aachi irto beete, gubbich no yama Guudo no, Woraafo no, no hammabe kaatto beete, Uufi katemocho tunemmo gaatona and macco wonnechona andichona bari beet qoodo katemo giishecho gaminni beet qoodoch ikke oppe aaco bache gaaco immi beeto tunebaani, Woraafona Guudoona and dabbi boonoshi biroona dizaynon boono geddi beetinno beete, ebich andi ottoch gin irto woddo Uufi katemoch aallone, gin Gojeb macco oogetommoni aachi irto beeto tunooniye no dubbiyeto beet xuggeen oraggoche irto beeto Gojebne, yaw Gojeb Beeggim kuxoona tookkire dabbire boono irtoonono biichemmo tunooniye qaminoona tookotii. Kore kechulleno beshbeshe aach gaache tommoch bekke beet irteena'o beetina'o tunoon tiijjoona ebinotachoch shalligi yeche shuuno konjo geda shuune beeto tunoono ciirocha biriitun. 2017 maarenatti ikkinne qachi natoch 594,427 biroon nalle maacoona kici taate kaazinoch bigiijon Xalle dubbiye nalle kore kexo archite. Nalle kexo ikkinne qachi natoch yamechi gawaatiyani shuuneena'on echet shuune gooroch toociyoch kaatte kotono nalle kechi pirezidaanteno doono Baayyu Baqqal gettitone. Antenef Qadich daakko beete. Nalle kexo biich ichet wochoona gide xephommona nallitine wuron quyoona eche yawon yagge taate sheere xephommona shuuneena'on gawaatibe danem. Xalle dubbe nalle kexo 2017 maarenatti ikkinne qachi natoch bi gawaatit shuune shuuraareena'on nalle kechi pirezidaanteno biriitona. Nalle kexo geto keeje taate qexxeena'o daggooche ikko bitunoona biich icheti gidoona nallitine gaacon maccoch giddemmi moosheena'on sheeroon baach xephootuniyoona giddemmi miixeena'on xephootuniyoona nallitine gaacon immibe danehe. Xalle dubbiye nalle kexo shuuneti 2017 maarenach ikkinne qachi yame gawaatoch shuuneti gawaatooni ciinnimmona laano nalle kexona hin qachi natti daggoch hukkoona giddeto 442 kobiroone, yareroona giddeto 784 kobiroone. Ebiiche hukkoona maaco daneto 425 kobiroone, yareroona maaco daneto 757 kobiroone. Ubba kicoona hukkoona 17 kobiro waammi guttinne qachi natoch beshete, yareroona 27 kobiro waammi qachi natoch besheto tunoona qachi natoch hukkoona yareroona daggoch giddeti kobireena'o daggoocheena 44 kobiro guttinne qachi natoch shuuniyemmoch besheto tunooni. Nalle kexo hukke mooshoy mach giddem yarere moosheena'och nalle buuro qochiyaano nallitine gaaco imo hakkiyaano tunoon sheero kotihe it pirezidaanteno ikkinne qachi natoch 594,427 biroon nalle maacoona kicoona taate kaazinoch giijo hakketo tunoon tiijjitona. Ebommono desh xuggoch bedda hakkindoona hakka guuteena'on boono beetocha gaaco boono danemmoch shuune beeto tunoono malletetono. Nalle kexo hukke mooshoye mach giddemmi yarere moosheena'o nalle buuro qochiyaanon nallitine gaaco imo hakkiyaano tunoon sheero kotihe. Ebichi xephoona hukke naxoona hukkoona gidde beeti moosheena'o naxoona yareroona gidde beeti moosheena'och nalle buure qochiyoona no nalle kexo hini qachi natti gooroch 594,427 biro no nalle kechi gamiye kicechona kiceeta taate sanduuqooch giite desh xuggooch bedda kindiqqi iiqqaalle na'o, aqime dakkaame na'o, girechi na'o boono beet kitaamitocha boono beet xuggoocha nallitine gaaco boono danemmoch taatoo yaggit kaattoona no dubbe daqqoona awudde naayite aadeena'o beeto tunemmona, Baggi kilasteroona, Ommi kilasteroona, Gabbal kilasteroona, Waash kilasteroonoch, yamoo yeshena, desh xaa'och beddaana, nallechona, gumbechona, poolise naayona, xaa'och bedda kooroon jechi kindoona desh xaa'ochena nallitine gaaco. Ikke gommo ikke dubbiyoocha immi shimboona hagoor kottet gamiye kice shuuraarona andi beddaha shimitte tappa 5 miiliyoone dambe biroye kiciyoon Cat dubbiye qeejjo archite. Dubbiyoon gogoona uumiyoch kottet qiicoona daacha chotuniyoch ubbiyoona bii qoode wullittinoon kechemmocho qeejjo ceego beshite. Qaabi raadiyoonona televizhiine koco Boonqa toche danet qiyoon Biruktaawit Biraan dabbimmomon giddeemne. Dubbiyoch bede xeppe uumeena'o beemi qayona macco toommoch bare bare kaattoona shaggi beet irtoon kettiyoch taatoona baach hakkiyaano tunetoch chirteena'on daqqi daqqoona bishoch ihaatiyoon maccoona tookki gedoona shuunoch gimoon dubbeen de qeejjechino gettitone. Ebino Cattin gogoona uume ikke gommo ikke dubbiyoch immiyaabe qaarona gaamee kice shuuraarko gedoona dubbee taate shuunechina'o, gochi qeechina'o, gaannechina'ona bare bare dubbiyoch beet shoye shiijjereena'ona uumechina'och andi beddaha shimitte balla 5 miiliyoone dambe biro kiceeto tunoon biriitone. Kiceet giijoona ebiyaaf magge xugge gommi shuuno kottechi toocaani Baashe Haniya, Baashe Cuuci, Araare Kora, Worxe Shollay Shakki gommi shuuneena'o phiraabosho gimoon gettitone. Eb gommeena'on shuunoch giishechona 50 miiliyoone biro qaayimo tunoon yaamo yecheta gaamee kice shuuno kotteto tunoon tiijjit doono Mebiraat daqqi daqqoona dane macce kuxina'on ibaariyoona shuuraarke shuuno shuuneto tunoon tiijjitone. Dubbe beechina'o daggooche doono Mengistu Meshesh, doono Usmaan Idrisina doono Taagay Daamxi gettitommon kitaamitoch tiibeet uume echeena'och wocho imoch dubbe qeejjona giit qiico kuphim honetone. Uume echeena'on taatowane quyoye besheta macco ibaare gaata kette gommona ceecho hakke beeto tunetoch kottet shuuraarko daggoch boono heenon keyon gettitone. Ogatnawuna shuchchatno dabbechinaw tanachi chechano gidda taane qiheenaw dabbibetu shagetnawun shaahiyetem. Haanenawun yabona ciroch beddaha ichnago geddeto marshet seef taane echno qannona yagoch geddemoch ogatno tallunem digge gorot naba.